Lo, Yennu mɔmaan ŋaan na, jiin Yennu gbouŋ, Yaŋ yur 139, kinkanin boor 14 na, ki li len tikir baa nan Yennu faa namin biaŋinba na, n tee bakitnauŋ nan yaarlituko. Ni fuusaar kur kam saka tee bakitnauŋ nan yaarlituko. A-n dukin tumiina, ti tumii li booru booru, li tee nan diiuk nba baak ki ti maan e, ti maar yeeyee ni kaa saa. A-i la video na ki tumii n maan na po, ki loon video maŋ baa kan teen ki gar na, saan Facebook, ki saan loon de Bimoba wait. A saa la videos na ki download, n naa bik. Ti pak ki jiin nirɔ nba tee nan bukuur na, ki pak ki jiin nirɔ nba tee nan nɔɔŋ na, ki pak ki jiin nirɔ nba tee nan yanbɔr na, u malima, u ŋant nba be sia, nan u biit nba be sia, videos nba gar na ni. Ki dinna, ti yaa got maliŋ nba joont e. Maliŋ nba joont, ŋanne tee lanjirik maliŋ, koo ŋmanpeen, ŋaak ni ŋmanpeen na maliŋ. Ki mi be paak e te ki di nan daanɔ nan ŋmanpeen ni. Ŋmanpeen ki loon fuut i. Ŋmanpeen ki mɔk yana yana. Ŋmanpeen la, u ki loon jakint. Kiriya jam din too yaa kumii nba ŋaak ni, kaa ki pa a ŋaak ni mana nba ni, bi too yaa te ŋaa nyika. Bi ki loon jakint i. Bi gbanu kur gba, ni kur kam saka bi gbanu yeen e. Nirɔ nba tee nan ŋmanpeen na, u ki loon fuut i. U tee daanɔ nba u gbanu ki tab jakint i. Ki li tee ki a tee sapaamɔ, ki la naasim boor, a sii jikit e loon kaa kɔɔnɔ. Li mun bia tee ki a tee naasimɔ, ki la li sapaam boor, a sii jikit e a fan kɔɔnɔ. Yoo kur kam saka u liant di dɔɔ yeemi niŋ e. U tee daanɔ nba ki piak ya yabi, ŋaan dia u dudukit ki tuun toona. Ki bi ŋanmi taa ki sabin bugis, li ni booru taa sabin bugis paa. Li ni booru bia kɔɔ sukuuri, u mi kunta paa. Li ni boor-i kɔɔ sukuuri, u mi kunta. Li ni booru bia naan bona paa. Baa tuu chii chinchii nan lɔɔn nba na, baa tuu tikir baa nan li ni boor-i wee ki Yennu taa tɔk, bi paak e ki naan bonchiann ki mann bia baa ki fufuut na. Bi dia yi, bi yukɔɔ bonn ki tuun toona. Ŋaan nirɔ maŋ la, u mɔk u ŋant. U ŋant tee be. Linba gar-i, a-i kɔɔ daami niŋ e, yoo kur kam sakawa, u ba ka baa kɔɔ, tuu dukin e mɔmɔ hamba nan a be daami ni, kaa kun duja booru. Yoo kur nba ka kɔɔ daami niŋ e, u haboi a hamba daaminba ki be leŋ. A kɔɔ nipoo booru, ki u kɔɔ daami niŋ e, u ki nyii nan lobina ni. U sii be leŋ, yeru lee baar, ŋa u saa kar yeru ni niŋ e ki tan nan fa tan saa la tabu. Bi dia bi yukpabond ki tuun toona. A-i pak maami, bi tuu ŋoo kɔɔ nan dukit ni, ki dukit na mun leele. Bi tee damm, fiabin nba mi bona namu we. Ti kpet u yabil paa. A la bonn-i biir ŋaak niŋ, u tuu fi nob u nii biir na ki tan tan bonn-i malim bia tan baa nan nyɔɔt. U fi dia politin bai gba ki naan bonsiar. Baa tee na, mɔk yan foon paa, bi mi gbent. Bi tee binba mi gbent, u tee soonii nan u yan ki yaa mi ŋaan bia mi gbouŋ, ŋaan bia mi gbouŋ. Bi dia bi dudukit ki dukii ki saa nan poor poor. Fi nan ŋɔɔ-i faa labaari wa, a tee ni ŋmin na, a sii tee per per. A tee nan nɔɔŋ maliŋ nba ki doŋ a paak, a-i tee per per, ŋɔɔ kɔɔ nyoku wa, u nob nba bona na kur ki kɔɔ nan dudukit ni, ki dukin din ki laan i be paak, ka bo teen ka pak na. Bi tee daaminba ki loon jakint e. A baar u ŋaak niŋ, u bona tee pepepe. U bona tee pepepe. U dii u niŋ, u kɔɔm poon nba ki u maliŋ tee nan bukuur ki u baka kaa ni, ŋɔɔ nan ŋɔɔ sii kɔɔn yoo kur. Be paak tee ni, ŋɔɔ ŋammi u lut bona, ki u waa ŋammi ki u lut. Li tee ki a mɔk a chamba na, fan sommɔ. Bi tee daasiab nba a fi nyɔɔ bi tama ki maa bi paak e. Bi tee daasiab nba saa fi nyɔɔ bi pam, a tama ki maa bi paak e. Bi dia barmɔni paa, bi dia barmɔni, bi dia barmɔni. U dia tam ki tuun nan toonn, u yaa saan toonn ni, tuu do a-n fiir a ki teen ni dia dia. U bona, u ki loon tuu leeti. Bi bia mɔk linba tee ninkpabɔŋ nan niib. U mɔk ninkpabɔŋ nan niib, u mɔk ninkpabɔŋ nan niib. A-i te u teen a bonn ki li yaar a ni, u ki waa la fanu. Ŋaan daanɔ nba tee nan yanbɔr na, u ki faan u yami. Yennu nba mun namɔ biaŋinba na, bi cholin, yoo kur kam sakawa. U tuu kar e ki dukin, ki biir u bona, li maar, li maar, li maar. U ki loon leet bona tumu. So be yoo joont niŋ ki u ji tee kirikir, liat u mɔŋ niŋ, u ki loon wanna, u yaa saan sɔnu. U tuu pak u bona fanu wa, ki fiir ki see, u ki loon wun tam siar i. Bi ki taa tammit bona yana yana. Bi dia miira ki tuun toona, u ŋmin niŋ a baar u toonn ni, u dia miira ki tuun toona, u dia miira ki tuun toona. Bii be sian nba, bi ki loon bii man yana yana. Bi mi nan ni fuusaar, a fi dukin siar ki jiin bi po nan baa dukii jiin li po biaŋinba na, u ki tee yana yana. Bi bia mi gbenti paa nan maa don wann na, n naa bik. Daanɔ nba tee nan lanjirik, ki u maliŋ tee nan lanjirik na, u ŋant nba be sian nba-e na. A kunjɔɔk-i maa, yiin bona nba na ki bona man ki u be leŋ, koo a kɔɔmpoo ki u tee na, fan kpaaŋɔ, ki wun fit ki tun bona nba na ki saan fɔkinu, u saa saan tɔɔnn. Li-i mun bia tee ki a kunjɔɔk-i ki u tee, fan kpaaŋɔ, ki sommɔ, wun saan tɔɔnn. U yaa wukin nba be sian nba na maa tan na, ti yaa got, u mun ya gba nan chakint nba be sia, ki te ki fan tuuli paa a tɔɔnn. Kaa mun bia ki tee, ki tee na, a kpaa mi fan gaar a teen. A-i teen na, a saa la ki a tee nirɔ nba saa fit tun bona fanu, ki lin pen li Yennu paak ki a jak kun tin saan tɔɔnn e. Ti tukin video nba baa'ti na, ki a la la, ti biaŋ nba. Amen.